Иньва ю весьтӧт пос татӧн важын ни видзчисис ремонт. Кольӧм воӧ сы бердӧ кутчисисӧ. Уджалісӧ татӧн бригадаэзӧн. Первосянь вӧлі вайӧм уна строительнӧй материал. Но помавны досповна этӧ уджсӧ ӧнӧдз эз вермӧ. Работы на данном объекте были начаты в прошлом году. То есть основной объем работ был выполнен в летнее время. На зимний период работы были приостановлены. В настоящее время полностью готова левая сторона, одна полоса движения открыта. По второй полосе требуется укладка второго слоя асфальта. Сідз кыдз пос вылын туйлӧн ӧтік ладорыс абу лӧсьӧтӧм, участок лыддиссьӧ аварийнӧйӧн. Кӧть и машинаэз понда туй осьта, сувтӧтӧмӧсь нельки безопасность понда знаккез. Но пемыт кадӧ нельки и нія вермасӧ не отсавны. И кӧть и Иньва ю весьтӧт пос вылын уджез эз помасьӧ, Пермскӧй крайись автомобильнӧй туйез сьӧрті управленнё Юсьваын пондӧтчис строитны мӧдік пос. Данный объект реконструируется в рамках программы модернизации дорог Пермского края. Работы начались в декабре 2014 года. В настоящее время уложены балки по опорам моста. Движение организовано по одной полосе. Предусмотрена установка светофоров. Осуществляется светофорное регулирование. Соответствующие знаки, ограничивающие проезд только по одной полосе. Кытшӧм срок кежӧ лоас помалӧм удж, висьтавны оз туй. Комментируйтны пос сьӧрті уджез подрядчик откажитчис. Нам небольшие бы комментарии по поводу вот данных работ, мост, который сейчас делаете. Что, у вас горит или что, или это все так настырно звоните? Мы тогда так и скажем, что вы отказались от комментариев. Да, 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 так и скажите. Местнӧй администрация сроккез йылісь сідзжӧ етша мый тӧдӧ. Запрос вылӧ, кӧдӧ Юсьвинскӧй администрация иньдӧтіс Перемӧ, паськыт ответ некин эз сет. С момента начала строительства данного объекта администрация Юсьвинского муниципального района направляла запрос в отношении подрядной организации. Предлагали услуги местных организаций на субподряде, какие-либо работы, может быть, если есть потребность такая. Ну и в дальнейшем, когда действовала объездная дорога через речку, когда полностью были сняты балки моста. Ну, заказчик посчитал, видимо, что он информацию необходимую нам предоставил. Кытчӧдз подряднӧй организация уджалӧ, отир надейтчӧны, что эта посыс Юсьваын лоас керӧм перыта, бура и досповна. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.